Ai, gi padeak, wak, wei, ya. Dio malah kenek travel, ba lok temukua stom. Kata temukua stom, ye, lok temukua dos ku truk, stom wawa nukua ku sudo, ya. Mak kesaro ne uku mai Cu'up, ya, wai. Ai, wai, kok. Doan lele. Panu, wak, bai ku, ya, masai gau, ye, no. Nak ipe ba mini arah no, dio, ya. Ucap ku kak, ya, aku lah kadi bae. Kebiak panas ne keadaannya. Kebiak repot ne uku. Nak ipe ne anu ku yau. Bi sapei Tabarneak uku yau, repot. Gawe kebiak-kebiak saro ne. Mamak Roli, nak ipe noan kumu yo woi ya, mok madeak ba malah kenek travel ba model ye ya. Bel muat padeak suku tu. Nge padeak woi panu. Ni oi, kumu mot. Kelak ba travel letas silo mapet uku pio, uku biko anyo woi ya. Nuang ku tak ya. Ba ipe sudut au. Woi, nge padeak. Bi sapei Tabarneak uku ye. Kak wak o, kumu coa mula mapet, kumu nyo kingua kadui kumu. Uku bala bai cowok cak salam Lebong. Ge padeak nyawin aku lo, bi kesaro dah. Uku bawei tun gilo ne, biar toh yo, biar benuk no. Dolo ai gai. Ge padeak nyuan. Dio bah tanggung, tapi amen tu saget stom ah. Lok temukua stom masih tak mampu, nukua ku sepio nak kilak, kira ade men. Men nukua ku sepio, sapei pun nak Cu'up, men nukua ku sepio, dute baru kemukua stom ne. Weh, ge padeak. Weh, bi sapei Tabarneak agok pilu ku dio. Gero ku yo. Tapi noan travel o. Coba cuas travel ya. Bener-bener ya. Nrai. Belek. Ai, ge padeak no. Weh, ya travel ya tinggal ba sudo yo. Uku mukua stom lolai, nukua ku stom wawa sudo ya. Uku coa kulo temen ka belakang amen kenek travel, uku harus ka muko. Uku ba galok mabuk perjalanan ijai uku harus uku yo nege ka muko. Caget kumu pio Mamak Rolies, nah iku kumu Mamak Rolies, dan kumu ka utara. Uku bi nak nyen, bi Tabarneak nyen uku ah. Nak sadei Tabarneak lok ku nyanyi asai ne dio. Nah, weh nak kulo biak saro no. Hoi, ge pa. Mak kumu mopor, kumu Mamak Rolies, uku lok travel kumu nyuan. Coa kulo nengget do travel tuan, mopor-mopor sana sini, uku ka muko. Oh, iya. Ye bawa kebiak saro ne, ipe batayu, ye narak, ye ramen, biak dau ne. Selek ku dengan jiwa ku, au, ye. Padeak ke wak, ku ye berjalan. Tian jong. He, coa ne ku temau dah. Mamak, uku bi sapei pio terminal. Gero uku panu kunei lok nano bi sapei terminal cegak kumu. Oi, ge padeak kumu ge. Ho, ye ya terminal Tabarneak nyo nyong. Tabarneak uku ye. Coa nyo kumu nak mapet uku ya. Uku coa kulo ka belakang. Weh, malah ku ka belakang, uku ba mabuk. Ya. Pokok ne uku lok ka muko, gero bacao ne ku lok ka muko, uku mbot kumu nak terminal Tabarneak nyo. Cigai ba ku namen, gada kumu men kumu coa sapei, canggai hawa kumu. Balas dendam ku, nukua ku stom kus, nukua ku stom wal. Nukua ku stom cukiat dio men kumu coa mapet uku ah. Ya, awan dio. Pokok ne, kumu harus mapet yong. Cigai kulo namen igai. Ye nak do'o ye. Dio terminal Tabarneak nyo uku ah. Kumu pio. Lalau ku bang nge padeak weh ah. Selek ku sebagai oni ba weh siang. Pokok ne. Bak nyo tu na, aji bak nyo gumbang kayu namen peristiwa ye gi. Weh, selek ku dah weh. Padeak ku panu kunei lok, kunei jabel lok nano sapei pas terminal nyo. Aji bak madeak dah. Aku bunyi bak keliak tun ku weh. Aci gai kumu-kumu aku bi padeak ku kunei lok ya. Terima sinetron ku gai malas ku. Mau aci gai ku dah, gero ku bi sapei arak. Lihat yo yo. Oi, Mak. Bila sapei ku Cu'up dagi? Padeak kak wak ku panu ku di nano. Oke, pada lagi. Coba ka mapet uku gaji. Malah ku telepon dio. Nak ojek o bai gaji. Oi, api bagi lok mapet uku ya gi, nah, iku bai gai ku ya, wah, mesti coa ku lok nengek travel ya, asai ne baik ku lok gi panu gi, nah, tekam dio, jano gi ni ramai yo. Oi, padeak kecucok no. Ati pernah ku tiba, apo kau ku yo agok norak, iya. Awai gi, ade bibik-bibik ino. Acoa ku lok da, selek ku pio. Apo kok ne ku lalau mai Cu'up ai. Kebiak oak ne jadi pun ba ojek gi. Jadi aba ku mbin dio. Coa ku lok da. Harus ku sapei Cu'up. Coa ku nengge travel. Coa panu. Palang gara ku panu. Samo ku kemlek pemandangan-pemandangan nak dalen. Indah no. Allah. Ai, ai, awai. Weh, cubo ba ku majok tayuk uai ngen gumbang ogi. Lalau mai Cu'up panu ku ndolek ia. Padeak ke uak woi, coa ku mampu da. Tapi cabok ne gi. Uku kan magea Leci. Nak ipe ba Leci ogi, Leci ku uak caga sinyal. Woi, malah. Dio ba malah tamo ta Leci. Ba si kabe ari ba uak ni. Kai ipe ku lalau je gaya ni iramanyo ni. Weh, saleak kaya pintu masuk. Kadi ba da. Kot panu bae weh. Cu'up. Ai, cigai ku da weh, panu bae ku yo, cigai ku namen nak ipe irama ne ku sapei yo kebiak panas ne, tudung cagian, payung cagian, nyabasi dio. Nak ipe ba yo gi. Awai. Uku yo bi sapei Cu'up, dak no ati. Ku yo Leci, yo, weh. Leci di mano kau, Leci? Weh, ambo lah sampai iko. Desa Perbo siko, Leci, tadi ambo terminal. Hah? Maju lagi. Ambo ke posisinyo cak mano? Maju? Maju situ. Situ apo situ? Ambo maju. Ha, maju lurus lagi. Berhenti. Mano ambo balik lagi situ? Jadi situ salah jalan ambo. Aduh, Leci, di mano kau yang benarnyo, Leci? Leci? Hoi, Leci. Oi, mulo wai Leci dam nak. Gero lo tumong Leci yo. Hukum dio nau yo. Oi, ge padeak ini di bakalau cah. Cigai ba ku maham sudah. Udah ku berakot. Aku baksa aku, ku bi sapei ara. Sadei Perbo jadi lega lagi. Uku alau mai sadei Perbo. Apa sudah melitas uku nak sadei Cu'up. Oh, sadei Cu'up. Dio Perbo. Tabarneak. Abi liwet bana weh, tidak bakun pio bada. Tapi ku bau ku yo yo. Sipang yo, dio sipang yo. Meyaran itu dio. Leci. Weh, kasih masuk ke Leci lagi. Uku bingung kan itu, uku pernah narai tujuan, uku bi panu, uku milo sapei terminal, minta Tabarenah, uku bi sapei yo. Dio padeak uku yo. Milo, mini alam ini ku, mak ku lalau mai Tabarenah itu, kaibik. Aku tetap ming beda. Ge padeak itu do'o. Alam ini bakal lagi. Kadi, mini barang dah. Cigai ku namen dah. Sapei yo. Bita pening ku seingo ne ku panu kunei luak ku nano. Pengajak nyo gayang travel Leci cigai si tepno anu gai. Nak ipe guai uku yo. Weh, temot pio ku kilak. Weh, jano gian yo. Lok ku istirahat lah. Weh, ni ngula ku bah. Pebagi. Nak ipe pio yo dek? Pio nak ipe? Curup yo. Lapangan apo ko? Weh, cak mano mau nak balik ko dak tau. Mano jalan lagi lewat? Weh, kau dak tau jugo. Jalan kaki. Tidak ado travel siko. Woi, bang, bang. Simpang Lebong. Jadi lek gak mau Simpang Lebong juga aku tak melalau gak dah. Gero iramo aku yo ge. Oh, getan ku gumuloi ku. Oh, dak tunjuk aku yo biang. Ku ba tayuk ku gambin toak layon. Leci biji kasih. Leci aku ngajaknyo kulo. Ni ku bos sangat nyo. Semadak nak Cu'up, sapei nak Cu'up. Itu gai, uku yo gai. Dian yo, Setia Negara yo. Wai. Ui, Rama negeri do'o. Ui, delik bau kulik. Wai, ya, tapi aku. Gero ku yo, bak. Nah, bi sapei ye. Jano ba posisi, wei. Lok minai tulung ngen api, ku ba imbo yo yo. Kian arak yo yo tep. Ku bi Cu'up, ku bi panu. Ku padeak ku panu. Kunei Tabarneak ku panu. Wei, travel ku angaja nyuan travel, coa lok mapet uku, ku bi sapei yo. Tuhan yo Tuhan, nah. Leci tetep no ane majok ku lalau. Ho, kingak bakal adil api ba temau ku pio, wei, lok si temau semat, lok si temau binatang. Harus ku ngobrol ne ipe na keadaan yo. Wei, ya. Wei, ge padeak, wei, api ba temau ku ba alam tukup yo, ye, mamang. Mang, mang. Tadi. Mamang, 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 mamang. Wei. Ai! Wei, temau semua, wei, temau semua, wei, temau semua, wei, tapi benen hawa. Ayo, semua, wei, ya. Yo. Ada, padeak. Gero ku yo wei limau. Wah, tu. Aku ade ko minai yo. Gero ku yo ku lok belek mai Lebong, ah. Salah ko minai, pi mien ko minai, makut ko minai yo. Panu au kua. Kunei do Lebong minyo, sayo sapei Cu'up, sapei minyo igat na ipe keadaan yo. Masih ko mana ko minai? Mai ke padeak ke solusi nak ku lok belek. Weh, stop, mapan ko minai, no, minai, ni motor. Panu au. Aja lu kalau ko panu, panu minai au, yo. Panu au, gero ba dio, weh, keadaan ujan. Weh, ba ujan. Itam suaro mangan kuru makan rapak nau. Ba, weh, aro ba. Ba, weh. Kaipo. Ayo, bayar aro ba. Abelek, weh, ya. Gero ku yo. Lah, ko yo ni, weh, namen cato arah ba, coba tanya. Ya, oh. Lalau ku magea Leci, yo, Leci majok, Leci, Leci, Leci. Acak Leci temulung kau, yo. Cak asin nang lu. Tulung uku, ku belek malu, weh, cak aku makan kuat, ku kira, aku kuat, yo. Api kuat nu. Aru makan rapak na, ba napa ko gerot luet nak sadei nu. Weh, gero ku ge. Gero ku yo. Ladi, ko nak sadei nu gerot. Pak, ku nyak bawe pe baklo, ah. Be sit mulung, ko mencet mulung, dah kalau uku. Mulung bau ku. Oi, ya. Yo, basi. Rum. Rapak na. Weh, ke padeak. Ade kelak ku. Boleh ke doyo, ya, Wasida? Be ku cemerito ne. Mina bakilak ko ne. Ko bono wajar. Ibo yo. Long. Kulo belek mai Lebong, tulung uku. Lah, mano jet kopi o, lah, belek mai Lebong. Yo ba payeak, sosil bong. Lah, ami kasar igo, weh. Oi, Wasida, cako tingo si gak kasar magai ke masa mai Lebong. Mai ipo, ko kito kete apa kasih, yo? Gerot sadei dewek, kan, au. Nak sadei, gerot-gerot ko, ye. Au, mana kanang nu, ko banyak tuan. Tapi meci oweh lian tu, weh. Gunung. Au, selen ba, kemano uku kulo belek mai Lebong, ya. Nyo limu. Kilo, wak, di kop nangis, yo yo, weh. Ba bae dah, wak, wak. Waktu nak sadei na kan gerot, ya. Gerot, iya ba. Lah, gerot sadei keme, gerot, wak. Ada, wak. Ini bakal nama di paling gerot, oh, bakal yo paling gerot, yo ba. Gerot, yo. Au, yo keduai, yo keduai, gerot. Yo keteleu, no. Aku keteleu. Mak nama paling gerot, no. Yo, gerot. Api buah ku belek? Api buah ku belek? Acak keme teu, mos ko belek. Kerjo keme teu. Au. Baik keme murus didik, pada murus ko, salah ko. Awak catur coba tanye mengatur. Au, iya. Cubo ko cerito, Kak. Cubo ko sampai pilih, cerito si cerito, nah. Uku mesen trepel, trepel o sa si bape uku, di uku nak halte dah mingguan. Uku nak trepel o uku temot nak muko, ni nak isa supir, si simloan. Asal sini ko, ya, betul nak muko. Au. Wah, aso, oi, tadi au. Acak-acak sini ko, nak jana ko penumpang, mai ko, ni bukan tupe. Lah, kan tu ada pelanggan adalah raja, aku lah jar raja, tapi ko bosan, ku jar. Oh, bakal tentu uan hidup ni COD. Au. Coa. Wajar. Ko cakap bayar. Lah kan COD, bayar, bayar ba COD, lah, si COD, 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 mana paket COD. Uyo cipo menea, nonyo ya. Kalau belek, jadi cipo. Kalau belek, ko bosan, ku panu, sok ku di tabar nu, aku panu, anani, aku. Oh, si panu, aku nedi sapei pio. Mani, ngau, atun, ku naik halte tabar nu, yo, amen ade tun Limau, ade kewa sedang Limau, no. Harus hormat, ayo, ba ade doa kehormatan, yo, yo. Hormat kileak. Munyo keme mos belek. Mai, coa ku lo dah hormat, hormat. Hormat, melan mos, mencalak dat. Weh. Ko kan baik, mau kemarin betul. Cak, cak, cak. Si cam ya ba, kuat ku cam lo, baik. Pada gero, ku emang ba ku belek. Basi hormat, weh, luyen bae. Hormat, pokoknya hormat. Hormat magea Pancasila. Mai ipo ko hormat nyo? Hormat, ada sini, ini, ada sini. Hormat, hormat. Muncul aja ke memele. Mai pudin bo ku belek be. Beke membo, beke membo trepel. Beke membo trepel. Mos ko mini, me sadei ni dewek. Trepel minggu aku iko ada. Coa. Ipo ngadep ipo? Ngadep mio ne. Oh, enggak. Hormat. Hormat, cek yo, hormat Pancasila. Teo ka Pancasila kau ne. Pasti Pancasila, baku baca kuna baco, cak kuna. Hormat bae, hormat. Hormat, no, no. Hormat bakil lah. Ada mini. Au, ngadep mini, hormat, hormat. Asal ne ipo, kunyo ko belek asal ne igoi. Au, hormat. Bukan meker dio. Lama roba. Nyak. Lama roba. Lama roba. Lak belek jano coa? Lo, be bosoan ku dai nyo baso. Lama roba, hormat ku. Kepada ngapi ku diutu dio. Kepada kami warung Pak. Kepada warung Pak. Lanjut belek. Ni abang jelas. Cari jelas melaku ni anu. Ami garang iko apa nah. Oh, tebah liat. Model manu jano tayu. Keme babi ye bang ko tayu. Kero manu ya. Oh, manu bae, manu bae. Ko bodo. Ah, coba. Enggak batu pulau boy ya. Ami bae, cak cocok si doan tu. Cak cocok. Cak cocok. Kero ko. Ibu bae we. Ayo bae. Semua. Oh, kai ibu ku belek. Mot tapi oke lah. Balik sila. Kau baca kan joget. Kalau kita sebenarnya si joget lah sudah. Au. Balik, balik, balik. Wah. Arung seet. Arung seet. Au. Weh, ba, balik, weh, selek. Baca biasa selek. Au. Coba lah selek. Balik, coba. Balik, oke. Weh, coba balik, weh. Jangan dicon, balik. Lah, lama berek mesem ko jano coa? Au. Balik, balik. Balik ke kia dutu, jano tangan dutu. Nah, pokoknya balik. Mencoba yo, kamu. Hidup lagu, gen. Ada lagu ni, Cok. Jano. Cak segi kakek lagu, kakek lagu manual, makai beber dewek. Oh, ke beber dewek. Hormat sudo kalau. Asal belek. Hah? Iso si wayang, ni balik ya, dia, Bang. Balik ya, iso si wayang, beda. Baca sini. Cik Oba. Oh, lah Cik Oba. Balik, ami kadang minggu. Jai, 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 jai. Berok balik je, baca tuluk, sih, aku tuluk. Lah, baru bagacang. Au. Senyum. Au dem bawe, lihat bawe. Udah baku lewat. Mau baku wasidah jibat. Ayo. Amun cak baru kau kuat nu. Sido ko ingat kodong kene. Au. Ami sekarang igo we. Nama paling mana si Kilop. Uyo, oi, uyo si lak belek. Telepon ba telepon. Telepon ba. Cak ulun kamu ko be coba, coba aku kamu kuat. Lah tulung ba. Au, kunya ba kunya aku sudah, dak ati kunya aku. Au, asal si belek. Si babinso atu nya ba. Apa ya, aku belek. Awal sama aku koro. Woi, coba iyo sama aku.